Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Hari ini kita betamuan pulang, kita bedapatan bersama ulun Said Jola yang beisi channelnya Said Jola. Nah, jangan lupa buat pian subscribe dulu. Hari ini kita handak berjalanan ke sebuah tempat yang namanya Pambatuan. Nah, hari ini kita spesial menggunakan kamera. Nah, ini kamera pengintai dimodifikasi, diulah tas, di dalam tas supaya urang kada tahu, supaya jangan ketahuan. Mun ketahuan urang kena bahaya, dikira urang handak baulanja di situ. Nah, sakalinya handak beilang wara. Jadi handak beilang wara sabujurnya nih. Dan hari ini, nah, selain pakai kamera, kita pakai sepeda motor supaya aksesnya nyaman. Amunnya bemobil kena tangalih sedikit. Sebenarnya bemobil nyaman ja pang jua, cuma tangalih sedikit. Baik kita besepeda motor supaya merakyat aja jar urang. Nah, mun besepeda motor ni kan singgah ya, kada tapi ketahuan jua, dikira urang handak beilang. Nah, padahal handak beilang. Munnya ada patut, kawa ja pang beulanja sedikit. Nah, ni ulun di perjalanan nih. Jadi mulai Banjar nih menuju ke tempat, kalau orang menyambat itu ngarannya Pal 17 jar urang. Ada jua menyambat Pambatuan jar urang. Tapi ulun kada tahu apakah memang bujur itu ngarannya Desa Pambatuan atau Kampung Pambatuan. Entahlah, mungkin yang pian lebih tahu, silahkan pian boleh komentar. Jadi tujuan kami ka sini nih, tujuan ulun ka sini sebujurnya handak maitihi aja, handak mancek aja. Nah, bujur kah ujar orang-orang kalau di sini nih sudah kadada lagi aktivitas yang mantap-mantap. Nah, kadada lagi aktivitas yang menggugah selera. Jadi di sini nih terkenal jalannya ini, ini yang bagi yang tahu aja, terkenal di sana mulai sabaharianan tempatnya orang bejualan apam, apam dangkak. Banyak di situ bededai apamnya. Nah, jadi kawa dipilihi kaitu nah. Bahari, tapi nya bahari lah tu, bahari sebelum adanya pembubaran, pembebasan, sebelum adanya razia-razia dilakukan di sana. Nah, jadi wahini jar aman sudah, ujar. Tapi ulun ni masih penasaran. Buhan pian jua pasti penasaran. Suah lah pian ka sini? Amunnya kada suah, pas haja pian menonton video ini. Nah, amun pian sudah menonton video ini, jangan pian ke situ. Luput kaina. Kada usah menghabisi duit ja. Nah, semalam sudah kita baingun itik sarabanya, dapat duit, bawa ke situ babuang duit. Cuma dapat nang mantap-mantap pang. Munnya ka HBI ngitu mauk kepala, habis duit, tajahang pulang. Nah, amun ke sini mungkin habis duit, mantap-mantap. Jadi itu bedanya. Nah, tapi selain itu, ulun handak melihat jua selain aktivitas itu, apakah bujur di sana ada perkantoran? Nah, apakah bujur di sana ai sudah aman? Kalau bahari kaya Texas ja. Wah, tahu am wahini leh. Ni kita putar balik, ni putar balik ni karena kadada jalan yang langsung menuju ke sana. Jadi putar balik, beubah arah sedikit. Nah, tu melihat ai kalau pian tu di sebelah kanan tu ada bandara sebujurnya. Nah, tu di Sapiun tu, nah, lihat ai di Sapiun tu mangamira. Nah, tu si Saipi mangamira tu. Nah, ni kita sedikit tabalimpua sedikit. Nah, bagi bubuhan pian nang sudah pernah ka sini, yang sudah pernah ka Pambatuan, boleh share pengalaman pian di kolom komentar. Kayapa rasanya di situ? Kayapa pelayanannya di situ? Aro bunga banar. Jadi kaya ini ja. Ini sekedar pengetahuan aja, kada usah diulah share berbagi pengalaman. Kena ketahuan bini pian bahwa pian suah ka situ, atau ketahuan pacar pian bahwa pian suah mengalabau ka situ. Nah. Ya, ya. Ini sedikit lagi kita kena bebilok. Ini kena biloknya bilok kiri lah. Nah. Pas di hibaran bandara tuh, nah, di samping-samping bandara bilokannya. Nah, ini ada kadap tapi nya kalau malam. Nah, belok ka sini. Amun nang bagi kada tahu, boleh haja pian mencek kaitu nah. Bujur kadanya video ulun nih, cek haja pian. Cuma jangan singgah. Mun kawa belalu haja, beliwat haja. Umpat lalu, Cil lah, umpat lalu, Datu lah, kaitu nah. Cucu handak liwat, jangan diganggu. Ikam kira handak bakamih. Jadi ini nih kadap banar, bujuran ini kadap banar. Ulun ka sini ja rasa memburinjing bulu awak, rasa ada tarus kaitu nah urang, padahal kada mesti ada. Nah, ni ada pang nah dua ikung urangnya. Nah, sepeda motor lewat, masuk ke dalam sini, area sini sudah tercium hawa-hawa yang kurang enakan. Kenapa? Karena ini samping-sampingnya merupakan hutan. Jadi yang ulun lalui kebetulan ada di situ ayam mati rupanya, jadi bau harok. Amun pian pas ayam mati kadada, mungkin kada harok. Nah, kita masuk bagamat lah. Ini sudah masuk ke pemukiman-pemukiman warga. Ini dalam pagar. Nah, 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 tuh ada tuh sebelah kanan. Sebelah kanan, sebelah kanan, liati sebelah kanan tuh. Nah, sebelah kanan liati. Nah, itu ada saikung lagi menunggu. Nah, menunggu ngapa kita? Weh, mantap-mantap lo kole. Eh, kita berlanjut pulang. Amun handak pian ulangi haja di menit tadi. Nah, sebelah kiri apa pulang tuh? Nah, warung banyak, warung, warung. Warung banyak, satu, ada dua warung. Nah, sepeda motornya ada di luar, urangnya kadada di luar, urangnya kadada di luar. Sepeda motornya ada di luar. Ayo. Mana tuh besimpan urangnya? Oh. Ayo ha, kita lanjut pulang. Jangan tapi maabuti urang. Kalo pina urang lagi hauran, kasihan urang. Tanggung ja urang, han. Ai, tarus ha kita bajalan pulang lah. Ini nang ngaran di tempat nang kaini kita kada tapi tahu. Jadi bagagamat bajalan. Nah, jangan balaju-laju. Mun balaju-laju dikira urang handak balapan, tawak urang lawan batu kaina. Tuh berataan di kampung tuh berfungsi nang kaitu. Nah, jangan handak pian balaju-laju, apalagi mangupal-ngupal, mangumbas-ngumbas, samantang sapida mutur larang, samantang kinaput nyaring, kada kawa nang kaitu. Tampar urang banar ai. Banjar ini lain loh ai, tuh ai. Nah, subalah kanan nih ada warung. Nah, banyak sepeda motor. Banyak pulang sepeda motor. Satu, dua, tiga, ampat. Ampat sepeda motor, urangnya kadada saikung-ikung. Hayo, mana urangnya? Tangguhi, ke mana urangnya? Silakan pian komen di bawah, tangguhi urangnya di mana besimpan. Ayo. Ini kada kawa dibiarkan nang kaya ini. Tapi kada tahu pang kita ya kalo, siapa tahu inya umpat bakamih wara, han. Nah, nih apa pulang nih? Nah, ada warung. Oh, tapi ini warung biasa. Ada urangnya di luar. Nah, melihat ya kalo pian tuh sebelah kanan. Nah, sebelah kanan tuh ada urangnya di luar. Aman, terkendali. Yang tadi banar ai tuh urangnya mungkin umpat bahira, jadi lawas ke dalam ya kalo. Nah, kita lanjut pulang. Begamat, nyok konyok, maukur timbuk mulai kamarian sampai larut malam. Nah, kojok-kojok kita pulang sampai larut malam. Sudah larut malam, lalu kita menyurpai. Ini ngarannya survei lah. Bujur bahasanya tu kita menyurvei dulu. Bila ada pina tapatut, buliki pulang. Nah, tu apa tuh sebelah kanan tuh? Ada amang-amang duduk. Nah, oh. Oh, tapi sidin mawarung aja. Aman, Mang ai. Aman pian, terkendali. Tu nah, ada dua ikung amangnya yang tukang jaga lakian jua. Aman, Mang ai. Ayu ja, mudah-mudahan pian kanyang parut mawarung lah. Yang kada mawarung, silahkan hulu pian mawarung. Kita mengopi-ngopi dulu supaya pikiran tanang, supaya pikiran lancar. Nah, ini sebelah kanan ada warung. Oh, tapi warung makan. Itu nasi goreng. Nah, kada kerasaan sampai sudah ke ujung. Nah, ujung jalan nih. Astagfirullahaladzim, ini liwat napa pulang nah. Betrak. Parak kata bedimpit kita. Ayo kita putar balik pulang. Putar balik ulun sekali pulang mencari tempatnya, ada jalur yang lain gitu nah, bahari, bahari yang ulun suah ke sini ada jalur lain. Jalurnya sebelah kanan. Nah, kalonya pian lebih tahu jalur di sini yang di mana yang pina terami, silahkan aja pian rekomendasikan, kena ulun datangi, bailang aja pang. Kada singgah. Nah, kita bebulik pulang lah. Kita banduur pulang bebulik. Ulun handak melihati nang ujar ada kantor di sini, bujurkah? Mungkin pian jua kada tahu ya kalo, mungkin pian kada pernah jua ke sini. Tapi ini adalah tempat orang-orang rata-rata tahu, orang-orang dewasa lah tahu. Nah, orang-orang tuha tahu. Munnya pian kada tahu, berarti pian belum dewasa, berarti pian belum tuha. Nah, tu ada kantor, bujur ai. Bujur ada kantor sakalinya. Berarti di sini sudah menjadi kampung nang bujur-bujur kampung. Nah, lain kakampungan, lain. Kita bebelok ke kanan pulang. Lain arah tadi lah, arah tadi kita bebulik sudah. Nah, cukup haja sudah kita melihati. Amunnya bebulik pulang, kada mayo, kapanjangan kena videonya. Ini sebelah kanan ada pintol, nah. Tapi kami kada wani singgah. Nah, ada jua pintol, kada wani singgah kami. Kita baik bejalan aja nih, melihati, nah, ada gilap-gilap tuh, napa tuh? Ada odong-odong kah? Atau ada tong idan kah? Oh, lain sakalinya. Oh, polisi, polisi. Ada penggerebekan, nah, ada penggerebekan. Nah, ini ada sebuah rumah tuh, nah, digerebek kah, apakah nih lah? Entah narkoba kah, entah nang mantap-mantap kah, kada tahu jua ulun, nah. Yang pasti ini polisi, nah, lagi mangamera sidin. Nah, ulun kada wani singgah. Ayu ha, gasan Bapak Polisi, selamat bertugas, Pa ai, lakukan yang terbaik. Mudah-mudahan apa kejahatannya di situ bisa diselesaikan. Ulun lanjut pulang menyurpai. Lah, assalamualaikum Pak Polisi. Kami lanjut menyurpai. Belihat pulang. Inya kada menuntung sini, amunnya kada dua kali bulik sebujurnya, asa kada puas. Nah, sebelah kiri ada haja masih warung. Tapi warung jaja belayan aja. Tahu am, munnya kawa dipakai kadanya, kada tahu jua. Nah, sebelah kiri apa tuh? Betiga, nah, betungguan sebelah kiri. Entah itu mahotspot kah, mawifi kah, atau menunggu giliran kah, leh? Kada tahu jua ulun. Kira-kira tangguhi sidin tu maapa? Yang pasti ulun lanjut aja pulang bejalan. Nah, kadap banar, nah, suasananya, nah. Nah, nah, tarang, tarang sudah. Jadi tadi pas kadap banar. Nah, lumayan lah, lumayan, lumayan dapat. Intinya tadi dapat, ada satu dapat yang lagi bedadai ya kalo, ada jua warung-warung, sepeda motornya di luar, urangnya kadada. Nah, ada jua nang warung bujuran, ada jua nang penggerebekan polisi. Nah, kada tahu digerebeknya apa, ulun kada wani jua manakuni. Kalo pina ulun dikira kakawanannya, arau tetangkap kita mati am. Kada kawa lagi kita bulah konten YouTube. Baik, mungkin itu aja dulu. Yang panting kita sabarataan himung. Nah, kena ulun handak mengekspedisi pulang, ulun handak mareview bajalanan pulang ke tempat-tempat apa, silahkan pian komentar di bawah. Jangan lupa like, subscribe, dan juga komen. Cukup situ dulu. Assalamualaikum.